Zara sahana, bambara masahana bene, kuma ta sahana be جمع طريقة. Zata karan kwai, لأنها طرق الملائكة. Bala bara maro wo malaika ro zani, nasa nazirin wara tarana bu. وما كنا عن الخلق. Wa za wa wo an yi kan na ndaro nun wo ko na bara ma uta ba ke. غافلين, an na azuwa kanan kida. أن تسقط عليهم, bara ma ba dan wara. أي فتهلكهم, a wo harkara ba. بل نمسكها. Wan na wa wa nya so bara ma bam. Wala ba bur aya. ويمسك السماء أن تقع على الأرض. Wan na wa wa nya so bara ma ya. A ba dan tarana rasa. وأنزلنا من السماء. Wa za wa wa zirna na tun bara ma bu. ماء. ماء la him. بقدر. Wo bur bo ma alkadara ma. Jaba mara. Kuma wan na na dama na kan na kan yirma na taka ke Allah ban ba wara hibu wa bu tarana buro jilluwa. Na zirna wan ya hore hore, an na gan wa banka. Na. فأسكناه Wan na wa wo wa nyinta. في الأرض Tarana buro. وإنا Ade wa wo wusu. على ذهاب به Masa Allah kan wo, ذهاب به ra. Kan hibi kinin kin delle. لقادرون A wa yira bur masa. A wa dama ka hibin kin so. Wan ganga ya wo kan hobe siki. Atasan. Misimintu. Kwa ya hiro wan nya. Kumburga bo mi hikure. Masa Allah. Wusu hibi dajino. فأنشأنا لكم به Wan na wa wo jidda wan ya mbu hibi no. جنات Hosara ro, kebe a man hosara gora ta, ho ya man ngaba ya, lan na ban wa. من نخيل Ambu tamuru goro no. وأعناب Kan inabu, kongo gobu bon so kide la ya ze. هما أكثر فواكه العرب. Kun tamuru min din dan kan, yani inabu bu kebe. Ngo larba ro wo gono wo, go kan larba tarana kwai ana le da yogo mbambi, tamuru ni em inabu. Biya ka en na to he yogo Alquran ab no ko. Kuma goro fana tawno. Me kun tani buro min din na ya, em ngombo do. Naam. لكم فيها لكم ya kan wo ki ya, فيها gonyro no. فواكه، فواكه. Wa yani mukunna borero. كثيرة، كثيرة yogu. ومنها تأكلون. Ayan balla so won nam bem. Nyenu kan kuyaki. Bala gwen kuya nyen ya. Gwen ya ho. Nyen ho ya ho. Biyo ho ya ho. Obubu. وشجرة Wan na wa wo jidda wan na ndabo won soggo. تخرج Gobu dun no bom. من طور سيناء. طور سيناء an kimma. تنبت تنبت e bom. تنبت بالدهن An nyo bon ko. وصبغ Aya ben zaitunu ngon srongu kurgon ya hemala. وصبغ no tusa ya. للآكلين Kan wubin no. Yara mara. Bisi bi kun, yani, yar ya, yar sasar ba kun ya lo her her ya. Masa Allah na kara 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 na nyo kusun na da gure da ba. Ya ka ba mi ba so. Itra hi puri. Ebe mo, astagfirullah. Ebe tawi yige. Na ya ka mo, ya meni je du je. Ebe tawi yi. ما شاء الله. Ebe yesi sarbe ka hi ki. Ebe daro, ebe yesi sarbe, ebe ba no du yesi sarbe. Na muta. Na watu muta. وإن لكم Adewa kan woki. في الأنعام Hobsina no. لعبرة، لعبرة, odama. Mbala, yani, في الأنعام, hobsina no, kun an'am budu. Yondro, hokun sibin no woko. Yondro, sera, biro, duno. لعبرة, odama, ma wazum, نسقيكم. Wana wawa ya kan woma. مما في بطونها. Hone kan yondro wono kan duno wo ke bena nyo hibin. ولكم, wono dumin so akan wo ke yondro wono so ya. منافع كثيرة, nafa ba, nafa yogoro, من الأصواف. Bala sira to an kanizem an ban lanne. Yondro ta so an kanizem an ban lanno. An ban lanne. Haya in kiro wo, tanchero mburo, yorgoro mburo. Masha Allah, وغير ذلك, ma kuna wono bene. Haya, ina ga ni nyo bi nyo banso, nyo ban no wa nafa banso. ومنها تأكلون. Hobsina no so won na shimbi, shero kan duno ke biro ki, won buro shimbi bum. وعليها. A yondro wo buro so. وعلى الفلك. Kan koloro ki, تحملون, won molo busum buro. Haya ke wo ya shinawo, ena wan kita garongo bu, yondi bina kanla, eber lan garongo bura abu siren na na. Obu. ولقد أرسلنا نوحا. O zadra wo Nuhu nyo. إلى قومه. A nyɔg woo wun koma a goo woo ma. فقال. Annabi Nuhu gina wa a goo woo ya. يا قوم. A mo goo. اعبدوا الله. Ku zu Ŋunnaan a wusuba deem. ما لكم. A ba kana woo ki. من إله. Zaa bane ku Ŋunnaan bene. أفلا تتقون. A woo bi nyiba Ŋunnaan kikiri bi den tella a zu wusura. Mee ku go a zu Ŋunnaan woo ki den na sa nyiba Ŋunnaan kikiri. Mee ku go a zu gu Ŋunnaan sure ma. Ba ka hawa wee nyiba Ŋunnaan ma a hana wara lema ka. A ba hero wa. Naam. Ya wuta bura. Abri bi ga wuro nyiban kikiri nde. Bo ni nyiban kikiri na wa buro ni go su. Ina ci tore da mu. Ambura na wan ka me ya ba wakati du ana dogo wo ana tawro wo na na do wan mo faru bi. Wakati du be a dama na bana kenta. Abura bo an bisa na daga ma na faru guru na kan ka dan no. Masha Allah, bu so be dore dan na daga ma de. Ya ka jiri a zimbi a kuzo kan sariya kige. An kuzo kan sariya kige. Aya kuzo kan sariya ke ben ben kige. Ka an kuzo kan sariya ke son na ho wuti. Sariya ma ba ma na daga. Bon, me katani ye wo a be bo late kenta, ebe na do kon kana le karangano. Adam ebe na be kenta, ebe gonu ke be kon be far be, be bro na na le kana gende be. Ebe ne bo be bro far be. Sariya biri si be bin no, be ba nyo don ko. Masha Allah. Amma katani le me far gi le zabe, a dore zabe. Wala ma dore zabe. Ambura na wan ka me ya ba. Bala, ni ŋo Ŋunnaan ter ilham ba ne na dongo, a wo bi gota no. Masha Allah, a dama na ba na kenta. Aya ku sariya za ku dore zan no ba san daga, kan ku za kan sariya ke, ne far guru na jingira zan no. A wana do ku bo tunu. Ya ba mara, abe, a za be na be dango bo ku ayra. Masha Allah, ka da normal le be ni gota ni si ba be ni ken. Ka ta be mi so na hubuti, sariya mi si ba be na be ba. Ehe, me be go ni ka tare re we be kan. Ebe ma kare bo ke far giri kenta. Haya he ke gonya kure. Wa bi sugare bo habana. Masha Allah, Allah. Naam. Ay wa karatu ba. Naam, kota. Nasara ba kara nyinyore ay dama. Mu ehran. Ana gonu mo kon be se ka ŋunnaan mara wo he. Ambu annabi Nuhu go wo no. Bura hi go ku ni su Nuhu ra wo ya. Ŋa wo dara ka do Nuhu ye. Ko man ka ba mana na wo hobum. Alantama. Ka le da wo nde ka gure ya wo buro. بأن يكون متبوعا. Kan ta mi di a wo ya. A wo Nuhu sure sa. Wan jaba mara. Ka wo ye ni buri sura ko. A wo ni yira wo sure sa no. Be sabu ko ko de. Naam. So, ban. Ŋunnaan no ka wo ŋwa, kan ta mi ri, ka wo ŋwa kum su hobano ka wo so bene. ولو شاء الله. Ye be hembe. Annabi Nuhu go kefuro wa hum ya. Ŋwa ku Ŋunnaan mi lantama kum su hobano ka, yani, ka wo bembe. Jirana wa malakaram, ka ba ma bena ban tun tumai. E mara, wane ku Nuhu ni wo bilen tan wo nsina, wo minna du ma hoi. في آبائنا الأولين, usura le kara wo no de. لا إله إلا الله na. Wo na madini. إن هو, Nuhu ye. Ka wo dara gwana du hosu bene ko man gwa ya ho da ba na kanke. Ka men dam. Ka garata na ku. Amma annabi Nuhu gina ya, a mo za, e damo ha gono nduro buro. Ko mo ba ŋwar za na mintu in har karaba. قال تعالى mbo za lebi duya, مجيبا دعاءه, ka annabi Nuhu yere bishi. O za wa wahay ba nyo Nuhu ma. Ay mu ya awan kolo baba. Awan Ŋunnaan hin kanan kana domaki. Kana wo so dundo. Kun go wa har kara bar ku ceforo wa har kara bar mimmi bu bor amana de, فإذا جاء أمرنا, ka wo mimmi bu bor be. Ŋunnaan mimmi kara kun har kara bar ba kubi. وفار التنور, haya a jaya be. Be a hiro na ma jaya balla. A bur go jabe konte hanla. بالماء، وكان ذلك علامة لنوح. Haya ŋo ko bur ba jabe konte jabe, ŋo ben annabi Nuhu, a tagma si kana do hibiya wan ka bur kere. Wala annabi Nuhu ka kolo bona nyabe. Aya, ŋwan koolo bu tollin caba, a wa hee ba ma figa ci buro. Aya, masha Allah, zaa ka tani de hibi bere be ya ŋwan ka ba kubi. A wa buru ba jabe, bi hin no konti samu. Aya, ŋo buru ba jabe du so. وروي أنه قيل له عليه الصلاة والسلام: إذا فار الماء من التنور. Ku hiwu konta se buru ba jabu, فاركب أنت ومن معك. Ki huri ya dawya. Kan gonu ko na kane bi ko, aya da koolo bu. Aya ku ka yani ko bu furu konta bi se hibin bi, kon na horo na gasu koolo bu na ba nyanyanta. Hibile kumbu. وكان تنور آدم عليه السلام, ŋo ya ba Adam buru ba jambe ho. من حجر, adon ya jam. تخبز فيه حواء, Annabi ya ba Hawa ya. Ben buro bambu, kan ga toro ke, yani mi suro ke kwai abana on lebu du. فصار إلى نوح, aya na farsan sa, Annabi Nuh tule ba masu furu bu. فلما نبع منه الماء, ŋo hibka bo furu bu be, أخبرته امرأته, Annabi Nuh la, yaba mra. Nuh la ram na cibar ka jimbu ya, فركبوا, na horo na gasu koolo bu. واختلف في مكانه, ŋo mura kungata ya, yalla, le ku furu bu nyanta o ma. فقيل, sira jun, كان بمسجد كوفة. Kufa mi hiri bi, ŋo lebu da nyanta o, Kufa ka hiri, Iraq meno, Iraq kun Kufa. على يمين الداخل مما يلي باب كندة اليوم. Ŋo mi hiri Kufa mi hiri bi kala konna ma babu Banu Kunda be. Aya ŋo mi hiri bi yani furu nyanta lebu du. Naam, وقيل كان في عين وردة من الشام. Naam. Ta. Aw na gasu koolo, kana gasu koolo wondelle. من كل زوجين. Ko ka cawda no hiya biya, wa sakana daki. اثنين. Hiya. وأهلك. Kani be harda no, kani be harda no ko bini lare bini kani nyin nyiro. إلا من سبق عليه القول. Kom man lerin lekama, ebe nyiro wo balla, me ebe harda no wo balla bam. بالإهلاك, ŋwa harkara bam bam. Bini ebe lare dini, kana wanyene kunna ma Kanaana bu. بخلاف سام وحام ويافث. Nyiro kakuro no na no gasu koolo bu. Annabi Nuh na no busu kana la no ke, ana gasu koolo bu. وفي سورة الهود. ومن آمن. Kan gonu ŋo kan saraka Nuh ro wo ke. وما آمن معه. Ŋwan saraka Nuhu wi, إلا قليل. Kom man go holero. Soro jeno ŋo go wa zakura. Sadde. Yaro kan lanno ka bure saraka Nuhu. Dola zonne kan busur kina na kwai. Soro jeno go kun gasu koolo ro wo kwai. Ya zakura ya. 78. Go 78. Pusu kebe yaro ni. Pusu kebe lanno mbro. Naam. Soro, ge soro soro no. Ŋo go 80. Naam. ولا تخاطبني. Abake din dam iye mo hai. في الذين ظلموا. Go kun dale kara wo caforo wo, kumo nan harkara bare tude be ye bin na iye mo hai. إنهم مغرقون. Ade hi bin na wo no bem. فإذا استويت. O za Nuhu ya ka wo ba gaku. أنت. Awo Nuhu. ومن معك. Kan gonu kun kana wo Nuhu ki. على الفلك. Koolo wo be. فقل الحمد لله. Kon da koolo wa ma nya normal ku gwe bi yana haya lebo kan wusuki. الذي. Wusun zaninga. نجانا. An wo من القوم zalimi, an wo balan ya go ceforo non tam, anan harkaraba, an ceforo wa harkarabana. وقل. Ki ya ba hin satan ki bin tan ki bin zero ki bu koolo bu nobe, ku hiru gabe. ربي. E a moza. أنزلني. Moziriya. منزلا. Biziri jau. مبارك. Leka barkan tau. وأنت خير المنزلين. Ebe lera manga ba ya sirara dan non kwai. إن في ذلك. Awa de wa annabi Nuhu mindi na nano, ma koolo mindi na kana jaza na wo harkara barake. لآيات. Hongare na annan wannan burma hankan wasu kirba busu. وإنا. Ade wo. وإن كنا لمبتلين. وإن كنا، وإنا، وإن كنا. وإن كنا. وإن كنا مختبرين gamna. Wa ngunna wa uzawa woyi. لمبتلين. An ira zarbara baraza, annabi Nuhu go wa zarbara baraza ya. An Nuhu nyoma. Wa wa'azahu am wazu ban inna gu. ثم. Bijaw bi. أنشأنا من بعدهم. Ngunna wa wajjada na wanna jaw. قرنا آخرين. Muno fanno. Ben Aad zanno annabi Huudu go wo. فأرسلنا فيهم. Wanna wa wo nyo Huudu gu zaman maya. رسولا. Nyo dere za. منهم. Ambu, yani Aad zanno no ben annabi Huudu. أن اعبدوا الله. Huudu a hinne a wanna zu wusu. ما لكم من إله غيره. Azaba mbaka na mbo anke kumma wusum. أفلا تتقون. Mbo mi nyi ban wusun den tilla, ana saraka wanna nura. وقال الملأ من قومه. Anna go soro na annabi Nuhu, Hudu go woo balla. الذين كفروا. Dangonu woo kumbes ka usumaro woo. وكذبوا بلقاء الآخرة. Anna gani lahara ganni wuti ba ŋwaarbe. وأترفنا. Ŋun na wa wan neema ba annabi Hudu go woo. في الحياة الدنيا. En duniya mesere ba na no. ما هذا Boro ya ŋu Nuhu, Hudu yi. إلا بشر مثلكم. A ŋu Hudu bi kaba mana woo ho bim wa. يأكل. Diga a ba a ya bim. مما تأكلون. Ho ku woo na bim bi, ho ku woo na bim bi ba na bim. ويشرب. A ya mi so. مما تشربون. Woo na mi bi ba na mi de. Ko ŋun na ŋu a mi ya, ko ho mi ŋun na mi ya ho bere bara ho. Woo na bim mi bi na bere, woo na mi mi bi na mi de. Gin na we wusu yi bi nyora. Woo ye de. Aja. Naam. ولئن أطعتم بشرا O zaa ka mbonzu ka o, engene ŋu Hu, a go woo ya, ka mbonzu kaba ma. مثلكم. Gwa ka dunu woo ho na, ku woo nu yo wusu bozu na be. إنكم Wallahi de woo, إذا ten ŋar ku woo buzu Hudu bi, لخاسرون. Woo ye mbanu zan. ويعدكم. O Hudu ba le na hira woo ni. أنكم. Awa woo. إذا متم. إذا متم. Ka woo ganga. وكنتم ترابا. ترابا. A wisi ga ba ta yi si. وعظاما. A ba yaaro. أنكم مخرجون. A ya la wutini. وأنكم الثانية تأكيد لها. Ŋu sani, أنكم hiyan ba mi ra le ka ba ko ko ko. هيهات. A ba latu. هيهات، هيهات, a ba latu. لما توعدون. Wane kun ya le hen woo, woo gangan woo yo bu yaaro na. Ayi mini na bu kuyire. إن هي إن هي, ganni wuti mi na yi. إلا حياتنا Ma ki in hiya gan, i ga, ya be mira. Mesere ba yi ndel. نعم. إلا حياتنا الدنيا. Ko ma woo duniya mesere ba na. نموت. Na nga. ونحيا. Na woo no yi. Ko ma na. وما نحن Be ma bo o sen. Woo yi mu gan woo yo wutu do de Hudu. Ki ma ki ba lo. إن هو En woo tuntuma ni ŋa du ka, a ni ganni wuti mi ba na yi. إلا رجل Ko ma ngwam. افترى على الله كذبا, ŋwaara sera na ta wusu re ka wusu ya hen kina na. وما نحن له بمؤمنين. Woo yi ya um sera kan Hudu de. Sel ba sen ganni wuti mi na no. Woo gare jaw na. Woo yi na ma. Awo janga. نعم. A mo za. انصرني. Mo ya haki damo ha. بما كذبون Ko mo ba ŋwarzana mintu. قال. En bo sa annabi Hudun ya. عما قليل Ma kura mbu zamana no. ليصبحن نادمين. E bi go woo kefur woo ya nyambur ya na bir korkod dare. على كفرهم, a kefur babu buro. وتكذيبهم. Ka na bi bakun ya ŋwarzana ke en korkod dan min na dumashi. فأخذتهم الصيحة. Wa za be jaba ke, yani, hare nan go. Anna har karaba. بالحق. Denterin anna ganga. فجعلناهم. Ŋun na wa annabi Hudu go woo ba. غثاء. O gusaan an bagir. فبعدا. Awa bala tun ŋun na mbolema. للقوم الظالمين. E kan dami ŋale zan kun tuntuma ro ba ŋwarzan no ke. ثم. Be jaw be. أنشأنا من بعدهم Ŋun na wa woo ya san raba. Annabi Nuhu, Hudu go woo cenle jaw. قرونا آخرين. Mo go fa no sansara. ما تسبق من أمة ما تسبق, a wan le kan bu jeza no no we. أجلها. En lajale. Mana de en na ganga ben lajar kun ya kan woo be ya kubi. Wusu na ba. وما يستأخرون. Awa bu go tan kurma so. Masa Allah ku lajar ba ya na ku. ثم. Be jaw be. أرسلنا رسلنا Awa nyo dere dan no woo nyo. تترى. An zuku. كلما جاء أمة Ten woo ten ka bu boro jeza no zi. رسولها. En nyo dere da be. كذبوه. An mi jeza no woo tuntuma ba ŋwarza. فأتبعنا بعضهم بعضا. Awa suro zi suro har karam. وجعلنا Awa mba ya go ka woo har karaba ro awa mba. أحاديث. Mindin dar wala mba woo bur wunna mindin dan herna. فبعدا. O za wa bala tun ŋun na mbolem. لقوم لا يؤمنون. E kan go nu kun na sara ka wusu ro ke. ثم أرسلنا موسى Be cenle gawa Musa nyo. وأخاه هارون. Kana dan Haruna beke. بآياتنا Awa boro nyo ya, awa anyo aya ro ne ho, ngara ro ne ho. وسلطان مبين Kan dalili ka hen ka. Be annabi Musa wabani, kana banga beke. Ŋu aya ne ho awabe, kana banga bu. Kan serge dola sana bu. Kan arda kan yisra ba na ba jaro woo. Kan tufanu hikun ŋun na na ka Égyptien ro wara bu. والجراد, kan bisna woo ben karware, والقمل, haya, suro jinu, yani kan guraza no suro karŋaro, والضفادع, haya kan kwasin no, والدم, haya kan mo. Ho ngara ro ne horo woo na. Domin simin ni deem, a mi kunta ni ban kanan ki, ka Ŋunnaan a gaan labe, a yammi nyinta mun deem, na yammi wisiga na ta cafur baabu no, a mi Ŋunnaan a yanzil masiba, a ya bu fan. إلى فرعون Yaani Musa kan Haruna ki ñoo woo, kama Firawna ma, وملئه hongare ro woo. En kana go, Firawna kana go woo ki. فاستكبروا Égyptien ro manga ba kutan nan saraka wusu we. وكانوا قوما عالين En ya, en yin bulla sa, na bur Israeli ro wara dalem. No. فقالوا Ana Égyptien ro wa jeno ya, ma Firawna kana jeta no wo ki ya hilena du. أنؤمن لبشرين O, wan saraka kaba ma hin yana wo. مثلنا En du na wo honani. وقومهما لنا عابدون En go wo so wo lon no ni. Israel wo jibi wo lon no ni. Ko no yo wusi go su na wo no. فكذبوهما Ana Égyptien wo ni Musa ba ŋwaar sa kan Haruna ki. فكانوا من المهلكين An wan Égyptien wo ilena du ya har kara da no balla. ولقد آتينا موسى الكتاب Oza wa wa Tawreta ka na Musa. لعلهم يهتدون Deni nga a go Israeli yan wo buro dundo yan Tawreta wani bunyan le no. Bala ŋo Tawreta ba kan ya woo ya. Yaani Firawna har kara bare jo. Kana go woo ki. Ziri ya Tawreta zelle deni na ka Musa. وجعلنا مريم Obubu, Ŋunnaan wa woo Maryama ñin Isa ba ba. وأمه Be kana da, a ñin Isa ba ki. O, وأمه ra. O, kana da ba ki. آية Dagama se deem, ana ha, tagama aya hiya. لأن الآية فيهما Bala hongare be ngwa hiya no. واحدة Hongare denim. Isa ku Maryam ma yi, من غير فحل Ba sin bo be. Na hongare. Naam, وآويناهما. Usu wa woo ngwa hiya be leka. إلى ربوة Zigibira. Leka busubu, ben بيت المقدس, ben na hiramma, Jérusalem hirbi, ube, القدس المحتلة, ما شاء الله, أو Dimas, ma Damas Syrie zamana, أو فلسطين, ma Filistin, no. ذات قرار Ya ngole lo tarsu kuma na. ذات قرار na. Nasuma benken zigibidu. يستقر عليها ساكنوها E gonu ŋoko ni nyen tambowe. Ya nasuma ame wutere na tale so figa. ومعين Himin na bisan bireshim. يا أيها الرسل Ŋo ya mo woo tuntumaro. كلوا Ŋunnaan nu kabbi. من الطيبات Ambu hobere huzano. Ben halalam. Aya ŋo miiri ba kan tuntumaro wa kile na du. على جميع وجه الإجمال. E woo asun ya kuma de deno ni miiri ba kan. يا أيها الرسل Ya woo tuntumaro, Injilin ya himma. Jabamra, فليس المراد أنهم خوطبوا بذلك دفعة واحدة. Me abrire miiri kan ya bana wa na hobe, miiri ba kan ki dina, abrire nyintan ya le dinu kwaide. بل المراد kum na ŋwa bende, خوطب كل رسول. E miiri ba kan tuntuma biya kiya, في زمانه a tem. E mi me na arba ya wunna nabi ama wakatu. Jabamra, ما شاء الله bizal. Be an gila masalan, ben ibna hiya leno, لكل رسول, tuntuma biya, كل من الطيبات. Ahin ya tuntuma biya ya, a wakati go, ŋwan hobere huzabi. واعمل صالحا, kan ziba mangaba. إني, ano do wa wusu, kan zikmo na, aka zika wa na ba meki, عليم, a woo tindo. وحكمة خطاب النبي بها. Kom me miiri ba kan nabi ama ken kina be, على سبيل الإجمال. Ena tuntumaro suk ma zara bele, للتسميع على رهبان النصارى. Nasana moro, buro mi mi bunya ba ya hankale bi duka. حيث يزعمون, ben ken ngar kunna sunla, أن ترك المستلذات مقرب إلى الله، فرد الله عليهم. Ŋo ku ho nyinta nyinta bire ture be, be ba ko ŋo na anso man kwa. Ana ŋo na na nyan le bu, بأن المدار على أكل الحلال. Bala ŋo miiri ba bele be, e tawe halal bi. وفعل الطاعات. Haya ki ŋo na zure shi. Jabamra. يا أيها الرسول. يا أيها الرسول. كل من الطيبات. من الطيب واعمل صالحا. Hobere huzabi. Ki ziba mangaba. Usa karo halal be. Bala ŋo halal e de gwa bon leno. ما شاء الله, be ka ŋo buti hinu, yi dare be hobere ma kunda, be hobere ma na daga halal kwai. E be bon leno. Be ko haram, hobere ba war kwanta ni de haram. A de be mi ya ban ko. Bala shimi be fara ho. Enne ma, nyob fa ho, enne ma be bo ho, hikani be bo ho, ya hina ro na buro bum bo ho ho, enne yani na pese na daga halal ma kan halal. Ya la har shimi kara ma be harani be boge. Yani nyobe harani bi mekage. En bi dum bugu ngun kuma jibbi. Su ba. Min tawji. Naam, uta. Sarayata. وعليكم السلام. Bon, Isa zerebe, a nɔkɔ en de tawno, Isa be en ya zebe, a gwa en ya zebe. Ɛ bi la ti Isa be. Bala gwa mbo na boya. Hine kumbur ka nia ba ka bi me ya bobe. An hanyi dinin ta makara ba gwa su ban Isa normal le. Na dɔŋ ku Isa gasu ka bi ya lenche yire. Ana do ku ya le ku Isa halla ba wun ben gasu an daga ya lele, bala wa ya lenche dono. Bara ma zambun bur bi ku Isa na dɔŋ yin zan ka bi ba won be. ما شاء الله, le bi do ku mbo ya, a ya gasu be. Le ni ŋero ka wa Isa ganga wa kwa, a wa ya kan ka bo an Isa yi. Haya ka wisiga ka boncina ka ha hanyiro wona wa won Isa yibe. Wonna na Isa bokure sana ka wora. Ana jina normal Isa. Ka ha wa won i mwa ban bumba ban bumbi. A won da wonna shebe. ما شاء الله, Isa be. Bala lebe do ka ba ko nga tara be. Haya bro kun jen kere mu Isa ya zena. Bon, ba makare gwa bele ke be nyen tande na nga har yaro tin ta kuna wo. Haya makara wo gwa Isa gwa, a gwa sababon kwa. Be makara nga so harbu wa mbui. Haya an bubu mu Isa an men ne bise. Mi gwa ka gasu haro wo bibi. Ne ba ban no kwen no. Ko mur ka ba da nyu gwa ba nyu kurma be ya daga gwa ba ya daga wo bro ya daga wo gwa. I gwa ba nyu kuduro wo. A wo gwa ba. Ama kara ba kuri ba jilli ya wisigan na ba Isa. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Isa be ya zabe. Lati Isa zerema. Naam. Amin. Ota, ota. Ni, ni. إن هذه ra dina be. Ha? إن هذه, awa de Islam ba dinana. Wo dinana. Dina din tam. Ŋun na wa won wo zaso. Aw nyi ba wo wusum. Naam, go wo ma min nu bungu. Ku bige ya zuburan ya jabembra. ما شاء الله, zama zama, ana tantar su kuma. Wala Yahudo, kam mu pelo kuma ku biro beni. An tule ba mzada wora dina. Ŋun na nu zama biya. Wani akan wani yin dina bi. فرحون, in yasanga ban kan bi kun wa won nu bolle. Yahudo jina ŋun na nyini nyiro na wo. نحن أبناء الله وأحباؤه. Ŋun na nyini nyiro na awo ŋun na ŋware san. Bro ya Yahuda baba ka ŋun na mbe ya kama. Jabamra. Ŋu pelo jina ŋu ya قالوا إنا نصارى. Bro ya ŋun na nda hazan. Ŋun na ba gwan tara na bro ka wo be na so ŋware ba ŋun na dina ba. In ya mu per baba ka ŋun na mbe ya kama. Wal Islam ba ŋun na ya kawo no. فذرهم abi Muhammad ento. En bra nya kure bno ma nya le bno. Ku gwa bi ya gare ten ku, ku bonta wo ya dom. Ak ngam bo na wure. An hone ku ŋun na na kara duniya wo na be. Antande arda kam. Kan nyiro yaro ke duniya wo na be ra. Ŋun na wa we nyagara, ŋun nyagara na bara wo. Eno manga bara na. Ayi manga bende. Asak ma nema nyiro ku mo na yin ka arda ka ke duniya wo na be, na dowa. لا يشعرون. Na do ŋun nyiro wa ka arda ka ke kunkun na wora wo ma be. No. Gowo duro. Kana zabi nyi ba meki. Nda nu bongu. Mana nde bongu na nchichir bima. Ŋun na no gonu ŋo. Mkana zabu gura ayaro ki. Anasara kan ayaro. Bro gonu ŋo. Nkana zabi ki. لا يشركون. Amro hana ŋun na man. Ŋun na no gonu ŋo. يؤتون kun na kam, ما آتوا, ما آتوا, hone kun ya kan wa, an kan wa be, annabi ba na saraka banne, والأعمال الصالحة, antan de zibe manga budun kwai, ya raka bo ni zibe du banne. Aya, an gotana kun na bebe manga du banne, in herbe, وجلة, in herda gotana bon. ألا تقبل من, yalla kuma wan na bana ya shimun be in na shi. Munu ya gana mirshi bare kina. Masha Allah. Usman na bon. أنهم، أنهم A dee muumin na wa إلى ربهم a zaa bi gurži, راجعون, i ya doŋa wa ya wisigambu. أولئك أولئك na wa no يسارعون في الخيرات Na wa no ni ɲagara ban ya ni zibe meŋa ro bambe. وهم لها سابقون. Ini leka ya dan ya zibe meŋa bare no, ŋun na dore no. ولا نكلف نفسا Haya, usiyo damboro balla no. Masha Allah. Haya, i zi bare ni gota ni ɲiba ŋun na busire ni, ka ŋun na ɲiba, ka ŋun na gota ba ke, na ka ŋun na da hama. ولذا ŋun na minti ya ka ورد في الحديث, mbur hadisa wo, an Abi Bakar Siddiq. Ana ti Seydina Abi Bakar nsi, ŋun na non ye ka Aba Bakar gina aya. قال, ŋun Aba Bakar a ha, لا آمن مكر الله. Awa bas yamban ka ŋun na manyar ba kede. ولو كانت إحدى قدمي داخل الجنة. A ba ka wo gandi mba ŋo kambar arzana be no, bisra be. Bi arzana bo. والأخرى خارجها. Jisara mba kara an gasu kina. Awo gotana wo mbas yamba. Ka ŋun na manyar buki. وكان كثير البكاء. Ŋo Seydina Abi Bakar iya. An ɲika yogo. من خشية الله ŋun na ɲimintu. حتى أثرت الدموع في خديه. I mi ya hibin tule bambai. Yebe mara, ko hakare no e male na do ncina ya. Aba kara lon. Abra ta dana. E be wa hena aba bala hobiya ko na wo. Min adama ni technique bi kwa mi le ra yogo mbano. Yebe mara, me ya, tor ya, le, mina na mina ta kwa. Ana kara mi ya ni le yire. Yaba nara. Haya turun ni mi mare. Mi ya ni hojimam. Nene na nyi bongo. Ana here. Ana nyen taba do. Yaba nara. Masha Allah, ama kara lihi. Ani bun neno be. Ka higa ani bun mi ya be kebe. Anyen taba wo hodi. An le ho ba nyen ta nyen ta. Ani bun tur ya be. Kombe sana boron le ho be. Ebe da mi lihi muni. Yaba mara, ama kara technique ko atu no min puno jilli. Bala honi ya kata ni ŋun na ya bam, an den ta biya na fa ba na ban. Ana ma kara mi ya hi mi ya no. Ke bi ni ka dina be mi ya hi bo. Ke bi ya wo be mi ya hi bo. Bo ana ma kara ŋun heri yo mi ya hi bi. Bo mi na wan nyore nyore. Ko mi ya hi bo ka bo be. Bi technique bi ke bi heri ni ya wo be. Ko mi ya hi bo ka bo bu na wan nyore nyore. Mi ko heri zan mi ya hi ka bo be. Bu be na wan kare kare. Biya ka be na ta sara ta. Masha Allah. Ko hokare ya non mi si ma buru biya. Se ma ta da no. E bi si ka otre ni ka se ma biya. Bi si ko ba ka ba ni kuro ra kar ma ko mo. Ke be ko nyambor ka bo be. Ana se na se na na ta da wan chana. Masala bi ga ma da be ro sa de. Nya ka ki na se ma dun biya, biya tum ma ganga be. Se na ta da fo, fo, fo. Le ma bor be. Se bana hena na ya, ana fuku fuku bo am bo ma. Masha Allah, in ba kare lafi. Ina man na ba mu. Naam. ولا نكلف نفسا Seydina Abi Bakar na do. Bi baba dabo ya, mi ya hibin tole ba am tarda a pasoro ko. Masala, ŋun na nyi bo min tuma. Me ŋun Abu Bakar, yani saraka ŋun na no zana tara na burara kwai. Ko ni limano baba san na, na zakura jilin ka, na pesa kan Seydina Abi Bakar ho ba ke. Aya den ta lima na baba ya butu wo ho ban jel, bellelle. Masha Allah, na gwa da na bongo. ولا نكلف نفسا Ŋun na wa wa ka mi yara, إلا وسعها, kuma ni mi da mi babe, ba wo ke mi. فمن لم يستطع أن يصلي قائما. Ke be bore wi da mi gini ya ba dai, nga dina na ŋun tan so ya bon dina. Bo bor bane habara yogo bera. Masala ke bore wi da mi gini ya ba dai. فليصل جالسا. Ki nyen tedda. ومن لم يستطع, wa ka ba da mana le kusi, فليأكل, ki habara. Annabi. No. ولدينا ŋun na wa ya wo benkew. كتاب gafe, ينطق بالحق. Ani den tir hinde. Honi ko ki bi siba bi. No. وهم a mi yara kun siba bara wo. لا يظلمون. Ami da mi ya den ta le lahara wi. Ami bi yar sunu ban le. Ami bi siba bunya dan la. Asakma neema. Ceforo wo herbe. E nyan le no. Kan Alqur'ana na ru kemra wa zumare. Awa kan ceforo wa ki ya siba. Yani kuna bene. المذكور للمؤمنين. Ba yi siba min ngar kun ya danda kan mu'min wo kebe. Ceforo siba kan mu'min ho ka ba ho dinwa. عاملون. Embon siba du ba ya, embon ceforo siba du ba. En ba si cirka ma ya siba du bura lara. An tolle ba. إذا أخذنا مترفيهم. Ka awa ba ko ne ma zan na wo gor, kan min zan na wo ke. Cicirin henan Badri yar hinnu. Abi ya daga an ye gor ga bam. لا تجأروا. Na baada mbe mbe. Ãm bo zaa wunna hin ya umur burga ba hidde. إنكم, adewa wo, منا لا تنصرون. Ãm ma yan kikiri wunna ga ora de. قد كانت آياتي, wa zaa dentira gura ayaro yi. تتلى, ãn na ka na bara wa cefurom. فكنتم, awo makara yi. على أعقابكم تنكصون. An naa bɔrɔ a jɩr m. A ʋ a bɩr sɩra kan wɛ. مستكبرين, a maŋŋa ba gʋta an nɩ bʋm liman nɔ ba. مستكبرين به, a maŋŋa ba gʋta yaa nɩ bʋm Alkʋraan bɩr sɩra ka wɛ rɛ. Ma, ay bil bait aw al haram. Masha Allah, a maŋŋa ba gʋta, cɛm minto ma kʋ. Ma naa, a maŋŋa ba gʋta, kʋ ŋ nɩ nyɩntaan haram bɩ minto. Bara m bɔ an Makka zannɔ, ŋ nɩ haram zannɔ, ŋ nɩ cɛ bɩ zaa sɔ. Fi amni, kʋ ŋ nɩ boo bɩ, ŋ yɩ basɩyannɔ, bi khilafi sa'ir an-nas. M bɔ an tar sɩ kʋ Makka n kʋrɔ mɩsɔrɔ wɔɔ, gɔɔ mɩsɔrɔ wɔɔ kɩ. Fi mawatin, m bʋrɔɔ kʋ n na kʋrɔ bɩ. Mɩŋŋɔɔ ya kʋrɔ n nɩ nyi barɛ. Haya, zagrɔ zɛm bɩ wɔɔ zɩnzɔɔ kʋ na. Zagrɔ zɛm bɩ nyaa ba kan wɔɔ kɩ. Ay mɛ yarzannɔ bu cire naa, daa ta zɛ Makka ra k'a yaa ba, nyaa ba kan ŋ kɩ. Wunna ba sa mu dukkan. Na'am, سامرا. Ŋ nɩ wʋta m, ma mɩsɩr. Tahjuruna, ŋ naa shɛn la kan Alkʋraan kɩ. Yaquluna na hɩrɛ wiya, kʋ gunna mɩŋ sʋʋra ba ŋʋa Alkʋraan, m ŋʋr denter bɛɛ nɩ, ma wunna Nabiya ma hakkɩ nɔ, kan Alkʋraan hakkɩ kɩ. Qala ta'ala, m bɔ sa jina ya. أفلم يتدبروا. أفلم يدبروا, ga أفلم يتدبروا. أفلم يدبروا القول. M bɔ mara hɔɔn, m bɔ mele dabara sana. Dir, gun, m bɔ mara hɔɔn da Alkʋraan naa ma denter la. Alkʋraan ni ngar ka taan nɩ de, Annabiya ma denter hɩrɛ hɩn kana. أم جاءهم. A bʋr m bɔ n zi ra. ما يأتي آباءهم الأولين. A bʋr m bɔ n zi lɛɛlɛ. Hɔ nɩ k'a bʋr m bɔ n zɩrɔ lɛɛkarɔ wɔɔ zi bɩ. Bɩ bʋr m bɔ n zi. أم لم يعرفوا رسولهم. Gɛɛ m bɔ nɩ to ya na tuntuma bɩ dɔ ra. فهم له منكرون. Bɩ ya ka m bɔ nɩ bɩska ma ra. أم يقولون به جنة. A m bɔ nawʋrɛ ŋ ʋ hɔɔn daa ba n ta Nabiya ma ma. بل. A sak ma nɩ ama. جاءهم، جاءهم بالحق. Habib Muhammad, ŋ bʋr m bɔ nɩ ŋ denter m. Bala, yani, Alkʋraan ɩ gannɩ wutu su kʋ ma, ka wunna an de ba kɩ kan Islam ba sariya ʋ. وأكثرهم. Awɔ ŋ sɔɔn gʋtɛl. للحق كارهون, ŋ ba kar nɩ sɔɔn denter bɩ m. ولو اتبع الحق. Bɩ kʋ ya taan nɩ yire kʋ Alkʋraan denter bɩ taan nɩ zu ya. أهواءهم. M bɔ mɩnyɔɔ an a ŋʋa b'ʋ ya, an nɩ yam man nɩ bɩ barɛ, kan wunna nyɩ ŋ nɩ ta ʋ bɩ kɩ. لفسدت السماوات. Wunna nɩ kʋ Alkʋraan yɛ n zu m bɔ hɔ b'ʋ bɩ. Brama sana ya zar bam. والأرض. Tara naa ya zar bam sɔ. ومن فيهن. Hɔɔn ŋʋa kʋ ŋ nɩ brama nɔ kan tara naa burə kʋ, burə ya dam ma, dam kʋ naa zar ba yɩ sɔ. Bɔ minto, kharajat an nizamiha. Brama bʋnya, a waarɛ nɔ. Al-mushahid, a waarɛ ni ngar kʋ wɔɔ naa yɩ ŋ naa nɩ jɩnɩm cigi na, a bʋnnaa nɔ. Li wujudi tamanu'i ra. Haya, kʋ ŋ gaa tara nyan ta wo, fi shay'in homa, adatan, inda ta'addudil hakim. Masha Allah. Ya ba mara. Kʋ do do kan nɔ ya, kʋ cinno ya, yo yo ya. Ɩ na suku mindi ma. Ɩ na sakara ngan kwai wo fan. Ama kʋ ngatan. Na'am. بل. A sak ma nɩ ama. أتيناهم. Wunna wa wɔ bʋ n nɩ m bɔ n zi. بذكرهم. M bɔ n gwere. Bara Alkʋraan bɩ m bɔ n gwere ya n ʋ wa. فهم. M bɔ n ma kɩ sɛ hoore n ba karɛ. عن ذكرهم. Ŋ kan a gwere bɩ kɩ. معرضون. Ŋ ya kɔ n sɩ karɛ ma wa sɩra kan Alkʋraan ʋ, ama kɩ Alkʋraan serlee bɩ. M bɔ n gwere da. Ŋ kʋ Kʋraan bɛɛ nɩ larba, hɔsɩ ban hɔ bee si. Larba bara. Masiba m. أم تسألهم خرجا. Yala, cawari bi ya m bɔ an hara. فخراج ربك. Ɩbɩɩ zaa bɩ yɛrsɩ nɩ kan a karɛ bo kan a hɔbɩrɛ kɩ bɩ. Bɩ lɛrɔ mɩŋŋa ba ʋ. Ɩ la hɔ kʋ mɔɔ na wan ka ɩbɩɩ ʋ wa. وهو خير الرازقين. Wana nɩ lɛrɔ mɩŋŋa ba kwa wo gʋɔɔ tur ŋ nɔ. وإنك. Ɩbɩɩ, abi Muhammad. لتدعو. Ɩbɩɩ yɩ m bɔ birm. إلى صراط مستقيم. Ɩ nɩ tara ŋ nɩ zaa k'a jɩm tɩrga, bara bin Islam ba diina. وإن الذين. Ba be gʋɔɔ nu ŋ ʋ. لا يؤمنون بالآخرة. Kʋ ŋ nan sɩra ka gannɩ wʋtuu bɩ. Ma kʋ ŋ nan sɩra ka yɛrsɩ nɩ ka gwa wɔɔ buti hinnu bɩ. Ma kʋ ŋ nan sɩra ka, yani, kɩ bɩ bʋnya ba ŋ ya ciki kɩ ma buti hinnu. Kʋ ŋ nan sɩra ka boo bɩ. عن الصراط لناكبون. Bʋrɔ zuuto ya. A mɩr Islam ba diina zaa bɩ yire. لناكبون. Ŋ ya zuuto. Ba, ɩbɩɩ nɩ sɩra hɩn kan gʋaa an a bankin an. Masha Allah. Wala ma k'a bʋr an taan nɩ bɩ, a busiree bɩ lɛ kuma an nɩ a ba dam ma nyasʋ nɔɔn dɔ y. A ba dam ma nyasʋ mɩsɩ nɩ. A ya kʋ bɩrɛ la lɛ kusire bɩ to, a mɩr mudir ba ŋ ʋ yir waarɛ biya. K'a taan nɩ dɛ bʋrma zaa. Bɩ kʋ gʋaa k'a taan nɩ dɛ bʋrma war zaa sɔ. Kʋ gʋaa n'a haa hʋ, a ba dam ma hɔ ya na bɩ. Bɩ lɛ kusire to rɛ, a mudire bɔɔrɛ to rɛ. Bala a ba hɔsɩ ŋ ʋ. Masha Allah, su bi ya fa. السلام عليكم. عليكم. Niki be zakatul fitr zana. Yaba za so, wu yaba ho ba hewa. Ku yaba ye be ba ke be nyokoro lugusu, masa ka yere ma musaka ke le kusere bi tu. Ko nyokoro bu nyo ke kuse zanka. Haya ko faya se bana wan ke ba so tare la tren so bana de ko mo konta. Ko bise ba bri ren dena de bana on loro zen nyenta, bise be dena no. Bise be kata no borma ma ben be ra sana na dango be. Ko men te bana wore gamma, ama kare ki te gamma ke le kuse kan ke le musakka no, be le kusere be ture. O te bana on na kan wa do be ke be le kusere ture. E ta, ke be ya le ku kere ki ye wusige bor. Masha Allah, ku le kusere be chimbe ki dom ningar ke ba sabra be, ke be kuse zanka. E be ya ba le bra dan so hiya hiya. Zafar be hiya, lasar be hiya, itu le be te tare ma, itu le be wusige bor. Na'am. Amin. Me. السلام عليكم. وعليكم السلام. Kimi zakat fitr zana. Zakat fitr na yamba ku. Bon, zembe ata e bo kusin no. Zembe ka tani de we be hon ne ma bon e bi e gui wa bore ma baya. Be sin e bi re ti balan ka tani de we zakatul fitr be bore tun e bo be ni dame bo ambo mer ban chenna no. Ke bana bon e bi le kusere be tara briya kan brama briya. Ka tani de o dola be ku be bin le kusere bo e be bin zakatul fitr be bo we. Wan na le be le kusere ma yi bu sigara na dan tara na bro wusu bur bishire. Masala be ba le kusere ro ba ma. Na'am. Amin ya Allah. Zembe gwa ka tani de o, masala, a damana ya ma bon be. Bala zakatul fitr be na wo tara ho, yani borma ba we me zakatul fitr bon we. Ko hoya ba o bera, e be borma ba we. E ma kere honu ngota we embe dame zakatul fitr bono. E hoya be ba we be embe bi yake be borma ba we. Zakatul fitr na dukane be kede. E be ba borma ne bala ngo mor we. Sa, ka tani de o zakatul fitr ba ku. Be ba hosene ko mane be gafaro wo. Gafaro tau, figi ro ta, luga ro ta, hadisa ro ta. Yani masala Alquran tau, ngon figi gafaro bore ne he. E be boro bore he zakatul fitr boro. Ko ma ngafa ban tan den ta. Anda be mana masala nya bon zakatul fitr, ama kara bina karam, zakatul fitr ba dukan bake. Ka bisa na hebe, nka kon ko bor masala na adama me nyebo, ma kan bitu. Masha Allah, annadu. Haya amma dina na koro yibu, gano tau, shero tau, sira tau, shishino tau, monte le harobo. Masha Allah, zuna. Masha Allah, huro tau, ebe line ni wota Allah. Jaba mara, matara tau. Sujada ro tau, ebe borma ba me zakatul fitr bono. Ayi, matara ro wahi. Amin. Elmi wa we kabe a bukusi tauno. Yaba nke, yaba be gotan tebinge. Ebe ye hun hoba kere be. Zimba dam ab leram le kusere ben wa. Mundi men balla. Na mari ko. Na mari ka. Kada mun na surun ka. Masha Allah, bala la dam man bora le kusere ben no. Ko sente be rami. Ko man kafara be beno, ke ben kafara be ya. Kafara ngo ke be kafara be domin dino. Bina muhiya bina kusere ka. Amma ke yaba be ye saba be bin le kusere be tuya. Yaba mi cim, ebe mi lafi, e ba kusi mi lono, ke be dame buya no hoya. Yaba ma karambori ya kare gote zi. Ese bi yogo do. Mo dama ko ho bukir kana bo di ko. Abu bukir ku do ko. Yaba mara mo ngano abore no ana dara no. E ka bunni ngame ebe gane tonto ebe kusi. Tola ko kan jam ebe makarana ku. Be la ramana ba. Masha Allah. Akan mumbu edi tu ebe na ba. Mumbu edi na, ebe de o na yogo. Mumbu edi me adamu bukir ku be. Masha Allah. Ya tamam. Awa makace horo bolem. كشفنا ما بهم. Agumma hone akan kanin ki. من ضر. Antani de no bunya yin yibi. No budo anse dola sahana, kawo cici na ro gumma be. للجوا. Ya nan jaba mara. Ya na summa, en dunda bam. في طغيانهم. Anya lebno. يعمهون. Enabara nyankure. ولقد أخذنا. O za dentira wo makaza no cafuro gur. بالعذاب. Cicirim anno kamma. فما استكانوا. Kambe kina na manga wutai. لربهم. Azabi ni. وما يتضرعون. Enne ŋware ba soni ta ŋun na nsi ni wusu biri. حتى. Anto le baya. إذا فتحنا عليهم. Awa ma gumburo. بابا. Halle. ذا عذاب. Ana yin ciciri halle. شديد. Ciciri bunya halle bin Badri yar hinni enne nsense. إذا هم فيه مبلسون. Enne ganga dara hinni bi do ya kan mimi ŋa budu kwayo. وهو الذي. Wa zaa wa wan zani ŋa. أنشأ لكم السمع. Awa tur mimare na daba kawo. والأبصار. Awa minya le yire na daba kawo. والأفئدة. Awa hu le yire na daba kawo. قليلا. Kambe kina ajira ya. ما تشكرون. Na kawo ba wo na ajira wo bala na wo su barkada. وهو الذي. Wa zaa wa wan zani ŋa. ذرأكم. Awa wo na daba. في الأرض. Wo mbu taraw. وإليه تحشرون. Awa ŋun na taraw no so wo mbu wucin musu boti hinnu. وهو الذي. Wa zaa wa wan zani ŋa. يحيي. Awa ni men daŋu. ويميت. Awa ni men yashin so. وله. Kusu awa ya so. اختلاف الليل. Gunu na ka awa ni tarsun kumana, kan shinu tarsu kumana ke. بالسواد والبياض. Gunu mbur kunkum, shinu mbur yedda. والزيادة. Wa kan ninga shinu na dara, an lere gunu, wa kan ninga gunu na dara, an lere shinu na. Awa ŋun na wan taw. أفلا تعقلون. Wo ho bele yenden te la wor horo ŋun na zuba mara. بل. Asak mana ma. قالوا. Maka ceforo he. مثل ما قال الأولون. Wala ma ceforo lekaro wo mir babun. قالوا. Ceforo lekaro wo jinu ŋu ya. أئذا متنا. Ŋu ko wo ganga. وكنا. Wo usiga wo batani si. ترابا. Kan yaro ki. أئنا لمبعوثون. Ŋu wo yallo wutini. Ŋu awo wutinde, awo wutin. لقد وعدنا. Aŋwa dentere ya lehe wom. Wo kanu babaro ki. هذا. Gan wutina zejawna. من قبل. Ho. إن هذا. Amma ŋwa de Alquran ningar kan gan wutin mir ban na yi. إلا أساطير الأولين. Ho man le kaza no ŋwa lon ya, an ngursara ban nan kenta. Nabiya Muhammad barana ban, ŋwa na ban won. قل. Ahin abi Muhammad. لمن الأرض. Ewa en lare dega, ewa nka hau tara bange. ومن فيها. Ho kun tara na buro ciru kana kwaya ro kana yaro ki cifaro ro kan ka honi. إن كنتم تعلمون. Ko mo na na da baru bu do. Ina ga na sure za do, ko na hewa. سيقولون. Abu da wore ya henya. لله. Ya hera mo na ho. Ya baba لله. Na'am. Na'am. قل. Ahin ya kuin wusum, wusu ya sube. أفلا تذكرون. Ki hin ya bi yalla mbo mu wazu sindin tilla. فتعلمون. Anna do. Anna do musani ngar ka adama, an barama nanda ba, an tara nanda ba, ابتداء, jaddarana. قادر. Zana do ya dama soya. على الإحياء, an gwa min daw, بعد الموت. E garaja. قل. Ahiya Muhammad. من رب السماوات السبع. E barama sana nan ka honi. ورب العرش. العظيم. Ka al-arsi ganda ba kan ka ya su. سيقولون Ago ta hore ya hinya. لله. Abo لله ra. Allah, on wusu hon. قل Ki ya, أفلا تتقون. Bo mo mudun dora zika ŋwan na ma ken su wusu tan wusu ko banu. Ko ŋwan na be. Mo mudun dora zika wusu ke den tilla. Ahin ya Muhammad. بيده E won ka ya su. ملكوت كل شيء. Hobi ya na sir asuran ka wanta wo. وهو يجير Zabu dun nu gwa bon lem. ولا يجار عليه. Aye gwa bur wusu bon lem de. إن كنتم تعلمون, ko mo na sa do kun na him. سيقولون An wor ya hiran ya. Allah, an ŋwan na hom. قل Ka hin ya kumbe hiwa, فأنى تسحرون. Ba ilon lon bo na zambo bare. Ai lon lon bo na belle na bon din tirno. Ina tan dun ho ba no ko ŋwan na bel. كيف تخيل لكم أنه باطل. Na'am, mi bo ja mo na yile na dun na don. Alquran ba ŋwan na bere. بل Asak ma nema. أتيناهم Awa bon no bon sila. بالحق. Den teren ben Alqurana. وإنهم Aba de un bon Makka ceforo. لكاذبون. An bon Alqurana ba ban war en lara. ما اتخذ الله من ولد. Ahin ya en ŋwan na nyen na bawde. وما كان معه من إله. Zaban ba kan wusu ki soy. إذا Ko ya na wure zaban ne kan wusu ki bi. لذهب كل إله, sabaga, بما خلق ra. Ade zabiya ya bon ya hoka na na ba. Ko tara ba zan no yogo. Ko barama ba zan no yogo. In kana wo drapeau ro yoyo. Ore honna ki ya san ka si kuti godiga. Drapeau na lorgo. O be kurbomo, be kurbomo. ما شاء الله, drapeau lorgo. Na'am. ولعلا بعضهم على بعض. Na'am, aya ne zan wo suro ya busi ya suro buro. مغالبة كفعل ملوك الدنيا. Wala ma dunya cinno na sibanna. Webiyale ba ma ka mini lada na. Burkina bero wa wa na na. Ghana nyaro wa wa lada. Ivoire nyaro wa wa sanza. Kubiya ke bi ba ka jerkere. Biya ngama wa awo hoban tawbana. Haya ntole ban bur kontina no no ma kwai. Webiyale ba ma ka mini kina hana. Haja. سبحان الله. Hobare kan wa zabake. عما يصفون. Ambo ne ko wanna sifa banna. عالم الغيب. Wanna ni min ka nyan kunda do. والشهادة. Kanan dindaibu. فتعالى. Wa za ci ba kutana busu عما يشركون. Ambo ne ko mwana na mwana mana ko hoban na kan wusu kina. Wusu kirba abu su amana. A moza. إما تريني. Mee mi na hen ka moom. ما يوعدون. Hone a ki bi lehenni, ani yin cicir ki kamma be. Benin zenzeran Badri yar hinni. رب. A moza. فلا تجعلني. Abke mbai. القوم الظالمين. Da mi nga lezan na ceforo wa balla. وأهلك بإهلاكهم. Moom harkara ba an harkara min tui. وإنا. Adewa wusu. على أن نريك. Ma wana hin kebe abi Muhammad. ما نعدهم. Honi aka wa lehinna ani yin cicir bi. لقادرون. Awa yira burma zaso. ادفع. Anyota. بالتي هي أحسن. Waka alram manga bambe. السيئة. Bunya be. Yani ngui yala manga saya. E bunya anyota. Amana de الخصلة من الصفح والإعراض عنهم. I konsiga kan. أذاهم إياك, in cicir kun na kare bi ma be. نحن. Ozawa o wusu. أعلم. Amun na ya do. بما يصفون. Hone kun na sifa bare mana. Bene be ngwar kun na hinna. ويقولون anna hire mana. فنجازيهم ya bamra. عليه. Awa o yin sen kare mu ya. Ebe ngwar be hire buro. وقل. Ki ya bi Muhammad. رب. A moza. أعوذ بك. Mo ya doma yere be ha. من همزات الشياطين. Kan setana gwa ho ba, kan setana gwa ho ba yir yir biki. Ben setana gwa za kuta ben. وأعوذ بك. Mo ya doma yere be ha so. رب. A moza. أن يحضرون. Abka setana ro wan, sayatin ro wan yanta mo siba ben chawi. لأن bala de sayatin ro wan إنما يحضرون بسوء. Ko nyinte bisiba buncebe, kide bunya na wan kada. حتى. Antolle ba. إذا جاء أحدهم الموت. Ko sebe boron gwadinsi, ceforo wo gwadinsi. Ana ntuna nyinta je shawbo. Ana nyinta je hen kan arzana. Ana nyinta je hen kan shaw. Haya. Ebe nyinta je arzana banna. Ko ye bo ye saraka ho, ebe nyinta je na. Beke ebe saraka be ya. Bi be wan ke bu duniya wo heri. Haya be ba nyinta je heri. Ko man sana ke. Na tuna be hin kawan. قال ma jina yi leru duya. رب. A moza. ارجعون. Kaman ka ya bomo. Amu mi ya bo. لعلي. Deni nga mo أعمل صالحا. Mo ya ziba manga bakere. Mo ya him mo ya لا إله إلا الله. Mo za mana hi duniya wo na kere. فيما تركت. Wani aku mo ya kubama. Emmi ya na nobe. Ana lekani jen nobe. قال تعالى Musa leru duya. كلا. Hey. Ayan na bon no burba. إنها. Awa de min ngar ka wo bana. Ka bo mo na bur mo duniya wo na be. كلمة. Lerem. هو قائلها. Awa en na he ba faida ba wo. Mir ki be ba ba nyo ba wo na. ومن ورائهم. Aya wo le. برزخ panga. Ana ta wo ya kan wusigan no bur duniya wo be ki. إلى يوم يبعثون. Antole ban tan go wo wutre hin ne bra. Awa yalla na bode. فإذا نفخ في الصور. Wa za ka aw daw ni hirbi he, ben hera le kabam, ma hera hin yam babam, فلا أنساب بينهم. An budu ba wo bidiya wo, يومئذ. Hin ne bedo we, ayi, ba wo an tan duniya na wanna dandan ne. Zagara, utu wo le na do, kona do zan na wo, wo biyam ra gungu kanna. Anan ngara wa ko we to kona do, ayi, bwe be lembe. Abe. A danda kumba hin ne bedo we. ولا يتساءلون. Amma la kadan ko se haso amin ma duniya wo na wo. لما يشغلهم من عظم الأمر. Bara hin ne bedo we, ongu min me ganda ba, agwa biya da ko ana su, an zalika kan nake, في بعض مواطن القيامة. En al qiyama hin ne ba jinge soro na wo. En bi ya hima ngo, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. En wo hin ne bedo le, le na ru ben ke bo يفر المرء من أخيه. Be ya kan فلا أنساب, buru ba we ambe nafa ban le. En bara dan ya sira dan le. Dan na sira nyen le. Nyinna siri a da lɛ, zinna siri a nyinni lɛ, nyiya siri a zi lɛ, zirinna siri a laare lɛ, lonna siri a da, yɛbɛ mɛra. ما شاء الله. A zin lɛ. Allah. Bala gwe biya mini a bohin. فمن ثقلت موازينه. O zaa gwe ne ka tani a ziba manga gwere bi yo. فأولئك. Aŋu ko wo duro, هم المفلحون. Boro mimbira nyin ta zan, o su yo dam boro balla. ومن خفت موازينه. O zaa gwe ne ka tani a ziba manga bo gwere bi bo, ziba bunya bo gwere yo kere be. فأولئك الذين. Boro ŋo ni ŋo ya. خسروا أنفسهم. An bono ba manga ŋo me ya bam. في جهنم. خالدون. Aŋu bo ziba bunya ya, men, bunya ya lɛ den ziba bunya ro, men ŋa no. A jahannama boro ni dunda ba ŋo. تلفح. وجوههم النار. Sɛba mɛra meri ŋwam. وهم فيها. An bon sɛba be. كالحون. Yɛbɛ mɛra. Masha Allah, n le shinna bumbo ma ya angota noida noida. Aya soro jin ŋo kalihuna be, lembure ma shimbi, le shimbi, ben na shen la ya, kan tenta ma le shimbi ki, kan be ki sobon gota nyai ma, sodoro. Ne, ki aye. O ya ga lam na hiran ya. ألم تكن آياتي. O ya lam na aya, Qur'an aya ro wan yira. تتلى عليكم. Annaka na bara wan dunya na na wadan ni nyibo ma kan shana do ga sura ki. فكنتم بها. تكذبون. Awa jina wazuba no awa ŋwar boro na bam. قالوا. قالوا mi sanyiro jinu ya. ربنا. Ebu dara awoza. غلبت علينا شقوتنا. Wo mim bira kusara be buru wora. وكنا. قوما ضالين. Wo ya wani nya la dan ubu dundono. ربنا. Wa woza. أخرجنا منها. Wo ko ye ba ki wo busena her. فإن عدنا. Ko ya wo bo tarso ma kere be. فإنا ظالمون. Ki de woni yenda ma ŋa la zano kere. Wo bu, wo ya lo tarso ma sa. Ako yendora. قال تعالى mo zale buduya, na hene buguna malikin nenam, ongo mina rukun ya babe, be, بعد قدر الدنيا مرتين. Mina rubana wala ba dunya nyantan sen kawo wuti ba wuti kinana ma, algadara hiya. Masalan bakar kanye bongo. Sorojen ngo dola 7000 enna bare. Ba, بعدد الكواكب السيارة. Mun yara kun birish no wallema. Sorojen ngo mina rubanya, dola 12000. Haya, me zaru nungo ku mun yara wannan sa no wallema. Sorojen ngo ya, en miri banya, dola 300000 kana 60 ki. Dola domin sorma. Masha Allah. Na bakar na nye borana. Aha. اخسأوا فيها. Haya, buguna maliki makarana herana, اخسأوا فيها. Kaze yir yir bude, karja. Aba ya nyago. ولا تكلمون. Abir miri ba kamoki. Haya, ayyakun ni chichiri busu na gawarana. Aba ya abir miri na rubande. فينقطع رجاؤهم. Haya, ko miri ba na nye bono kere be. Enna ganga, en ganga bana sara lebir na donga o buan lendo. إنه. Enna wa de waza, aminka minkin delle. كان فريق. A go soroyi. من عبادي. Awa ŋun na lon muhajirin no wa balla. يقولون. Boro ya hiya. ربنا. Awa awoza. آمنا. Wo siraka. فاغفر لنا. Aya fura ba wom. وارحمنا. Ki ge ko woma. وأنت خير الراحمين. Ebe bole, ebe lera manga ban bolen zannon kwai. اتخذتموهم. Awa makara boro nyasu. سخريا. Anu boro we pura soro am, Salman e mirba soro amma Khabbab ben Aratam. حتى أنسوكم ذكري. Haya, awo gwo wo pura be ben tulle ba ma wo ŋun nan to da do be abo wo no ko. Gwo wo pura be mbo ngo tena ji. Haya, ni mur ŋun nan to da ra no do. وكنتم. وكنتم boyi. منهم تضحكون. Ni ya wo ngo ya ni go yiro wo ma Salman no ma. إني جزيتهم اليوم. Be na dongo her, ŋun na wa wo sen ka Salmana ro her, ne ma ka na dunda barana. بما صبروا. Ko boro yen sugur ba ya, ko mo na boro pun dunya na, en yen sugur ba mentu, kan chichir ko mo na kan boro ma dunya na, boro yen sugur ba mentu be, o su wa arzana ka boro her. أنهم. أنهم ga إنهم ade Salmana ro ma Khabbaban no. هم الفائزون. Boro faida yi. بمطلوبهم. Hone kon len tama be. Boro be yi arzana. قال تعالى لهم. Ambo zayin mal, buna Malik bin ne sanyiro annahim. كم لبثتم. Ka en lare daga ya lambo anyen takaro. في الأرض. Karana boro dunya na. عدد. Kana yaro ki dolaro lema. قالوا. Amma sanyiro wa jeno ŋun ya. لبثنا يوما. Nyanta wa domin de. أو بعض يوم. Ma kanne domin kuru. Ya ni shika ba domin jellama. Bala, nyibu a bi yoogu mba kan cici bi ku ya yibu yoogu bi mentu bi. Na, bi ya kan na tombon. فاسأل العادين. Ongo na la ka da ya ga ko zanno han diga. Malaka ro nu ngo kan na anda bi cibu a bi sun kuma, en na boro la. قال تعالى, mbo za ya wani ya. Bugu na Malik ne nam. إن لبثتم. إن لبثتم, mbo ni nyinte. إلا قليلا. Ko ma hurem. لو أنكم. Ta, ko ya na wurem mbo. كنتم تعلمون, ko ye mbo wani na dawa. مقدار لبثكم, na a nyinta algadara ma duniya wana. من الطول. Anta ni de jinta bambe. كان قليلا بالنسبة. A yim pure ya. Bokure no. إلى لبثكم في النار. Mbo nyinta shew mintu. أنما خلقناكم. Awan namba, awan nanda ba. عبثا. Warka mentura. Awan nanda ba be ya faida mentura. Awan be ganga de. وأنكم إلينا لا ترجعون. Aganga mbo an cafuro na wan song awa ba usigira bura usigira. لا, ma be ganga de. بل لنتعبدكم بالأمر. Mbo nanda awa baya. Ko ni su, mbo ni won su ya. Awan nan dondo. والنهي. Awan anyawa awa ba basobe. Ko won bitu. وترجعوا إلينا. Ko usigo bura wosi. ونجازي على ذلك. Ka go biya san ka wan na bura. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wan na wa armiro nanda ba. Kan jinoki. Ko mana hawo ni so wusu no. فتعالى الله. Wa zabara kuta cirba kuta na busu, عن العبث, ambu warkadare no, وغيره, ma ku warkadare bene, مما لا يليق به, hone kana kan wusu kebe. Bel, na, za cirba kuta ambu be no ko. الملك الحق. Wan na nan cirdin tir. لا إله Ga ko am zunwe balan ye bawe. إلا هو. Ko ma wusum. رب العرش الكريم. Wan na nan al arsh ganda baza. فمن يدع مع الله O za gwa ka zuha bana na wusuma. إلها آخر Zafam. لا برهان له به Dalil ba kan ka hobdu zure nowe. فإنما حسابه Awa dewa wusum. عند ربه. Azaba ben cobe. إنه. Ade wusu. لا يفلح الكافرون. Wan na wa wa cafuro min braban nyantai. وقل. Habi Muhammad ahi. رب. Amoza. اغفر. Ya fraba. وارحم. Ki ko mumin no ma, usuyo da mumin no balla. وأنت خير الراحمين. Ebe ngon nani lera manga ban ko goma san non kwai. أفضل رحمة. سورة النور، مدنية، وهي 62 أو 64 آية. Nura sura na Madina, aya wa zakura busada yan shima kahiya. بسم الله. Ni zuwa jaddan ganan zabu to barkaw. الرحمن. Dura ya sara mun ko zan wusum. الرحيم. Lara sara ngura zan wa zabum. سورة. Wa za sura na. أنزلناها. Awan na nan zirim. وفرضناها. Naam, aga وفرّضناها. Afari la rokano. Min fari la ro meri wa yo gwanu. وأنزلنا فيها. Wan na wa wazirin sura no. آيات. Ayaro. بينات. Kumbu kuza henka. لعلكم تذكرون. Dene nga ku ya meri ba wane wa wazu shim. الزانية. Obobo, oza lo jader. والزاني. Kan gwayar jader ki. Haya ben kwaina. Nyumwere be nen furba ma ho. Gwayar wuso an furba ho. فاجلدوا كل واحد نعم، رجمهما بالسنة. Aw na dimbi ya je. منهما. An gwan ya na no, ni kumwere be kan nyumwere be ki. 100 جلدة. Kasin zor. ما شاء الله. Haya, bwe jada, yani, bwe lukun ya kacha ba o son chirma bi. Haya, wani kumere lo kacha o alare ba gawu, nyora ba o, awe lare brau. Ko ba ya mul watakan luke bijja o kere ku sharia ko abin ba na waranga. ما شاء الله. Haya, lo so, kon ya kacha o so, kaya yo shinu, ka shini wada ma o, jabambra, ka shimi mi ya ba o. Haya, ku bi bijja o kere ku bi ku so bi ma na waranga. Aja. ولا تأخذكم بهما رأفة. Abakam wo gwa ya na nyaso ya kan gwa, abakam wo nyaso ndela kan gwa ya ka رأفة koma. Abaka goso mu koma de. في دين الله. Wan na ndu da nawi. بأن تتركوا شيئا من حدهما. Haya, ina buru na sen kasab nzoro ya. Eben buri ba hin nam sura na banya. Ina kasab misib tubi. Abaka lengu ina hide. إن كنتم تؤمنون. Ka tani de wa sara ka wusu. واليوم الآخر. O sara ka ganni witu. Kebe a nahi witu de, o sara ka wisu, o sara ka ganni witu. ما شاء الله. وفيها, ma bor mir ba nan, تحريض على ما قبل الشرط وهو جوابه. وليشهد وليشهد عذابهما. Awa nyinta wa ya ngwa ya bici cirka ma binca bo, kon nan bamba no ka nyinta binca. Kon nan zan ka sin zoro no so, kon nan nyinta binca bo ya. طائفة من المؤمنين. Mumin no soro ko boro nyinta wa de. Soro gwa kako, kon nan nyinta se jawo bo. Soro gwa si. Ziyada da yire za, yire ka sa du za no lema. الزاني. Ka za gwayer jeder. لا ينكح. Ana ganan furbai. إلا زانية. Kon man lu jederim. أو مشركة. Man lu manni berim. والزانية. Wa lu jeder ni biso. لا ينكحها. Ana ganan na de lu jeder ni ikusi. إلا زان. Kon man gwayer jederin so. أو مشرك. Man gwayer manni berim bin cafurum. وحرم ذلك. A lannu jeder no haramba. Ma gwayer jeder no haramba. Kan على المؤمنين. Gwayer mumin no ma. Kan lannu mumin no. Gwayer ni kore ro. Jeder ni bi, bi haram. Ma sa lu jeder ni bi, bi haramba. Gwa kun, gwayer kun ya ni ko. Yaba mara, gwa targa, masha Allah. Kara nyaw. Illu. Gwayer jeder biso. Be haramba lo targa maso. Naam. Haja. Aya, ونزل ذلك, aya na risala لما هم فقراء المهاجرين. Tenku muhajirin no go manya su, go mata no manya sahiru. أن يتزوجوا. Ka ya furba maya. بغايا المشركين. Caforo lanno jantraro. Ka furba boro ma. وهن موسرات. Amma kere lanno jantraro boro ma zanno nomme. لينفقن عليهم. Kanta miri Alla ya ni boro boro ya nafa arda ka kara ko. فقيل التحريم خاص بهم. Soro ba harama gan ya kan boro ki. وقيل عام. Soro jun wa boro ma kwai. ونسخ بقوله تعالى. Inna wa nyesra wa wannan ler kan sen ka hi wo. وأنكحوا الأيامى منكم. Aya de ba nyesra. Ko mena hin ka ya lena do, ko lew ke be lub tin don jana, be ye furba ma. Ko gwa targane be. Masha Allah. Haya lub so ke be gwa be tin don jana, be ye furba ma do. Ko lub targane be. Naam. والذين يرمون المحصنات. Wannan no go nu ngo ka tani re lanno nya sa mangan zanno. O be go ya re nya sa mangan zanno. Enne boro gwen jana ren. Aman ha lub re pi ngwa ja, ngwe jana. Ma aman ha gwa boro pi ngwa jana. Be jawabe. Haja. شهداء, ema kere men bo nan bur kasat zanno shi. على زناهن. Lo be jawabe dare buro. برؤيتهم. Abe yi bi yibe. Na. Ayen jawabe dare ben bur be kasat ne. فاجلدوهم. Haya boya ba mi maka go wala ra kon nan zanno shi. Kasim bushinya. Ajiba bo. Aw kan na yan nan kasati si don tol. في شيء hono abadan sai. Ajiba bo. Angu yani boya min ka go wala ro. هم الفاسقون. Abudina wa zanno nam. لإتيانهم كبيرة. Bara min ka go wala zino bandan. Jabambara. Be ka wonna nabi ya wajana woya. A اجتنبوا السبع الموبقات. O be السبع المهلكات. A wo zaba min sahana kan gwa har karaban. O be min sahana kan gwa nyo ban shawma. Leka be الإشراك بالله. وقتل النفس. والسحر. وأكل مال اليتيم. وقذف المحصنات. والتولي يوم الزحف. Karana masahana. وعقوق الوالدين. A wo zaba min sahana. Ka bi damba la wa balla la wa. Min saana ni gwa nyu ba shawna. Man ni bare, dabare bunya ba goma. Gwa mi ya bore. Jabambara. والتولي يوم الزحف. وقذف المحصنات. O sadidina wa dini goto. Di ma yanya. Shaba mumanga. Nka gwalira min bunya tekka. So yo ya fura. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Aywa. Amba ma kisi nyumere wani. Lewi gira si awe, rumba kare ki ye sa, ki su ku se, lewi du ni ka wa ni. Bon, ka ze bi yarda ba na kɛ bo da mi si ba we, amma min ni a gɔrɛ ba ko. E famra. Sariya no an do ba kɛ be nyɛ kan nyimbore kɛ ki ye furba mano. An bo wa dandan cɛ no. Ka tani be wo, ku sariya len cɛ ya kɛ be ba do ba an bi jisam na do we be jisam, ye be zan kasam zoro. Ni nyimbore za kasam zoro. Ya gar ni bi du. Bi du be na onjin na ta na wore ben Dakar. Masala dora de. Aben na babo. Ni ka tani de lukaci zani de ho. Sariya no, ebe ya le furba be madona, be be mba na wore ka. Amma nyimbore zan na kasam zoro, be kan furba ho mentu. Bia ka an koko wala n cɛw na. Horon horon no. Haya ka ze bi yarda ba we, bia ko sen be jaw. Ami si ba we yarda man na ka edda ra ko edda be nya e bin furba mano. Amma gɔrɛ ba we. Fir dak ta borom be. Nye be ba wa kala. Nye be ge. Nye be ba mi sin we bi ni minu. Nyimra bi doko bo wo ba wo. Ya lebe dina yillo no ga ya. Masa lebe ne tuntun kan tubra bara kan. Kan Wunna bille ka kun Wunna ne yafura ba. Haya kun Wunna ne ya bi yafura ba, annar bara Wunna wa wai sino ko ai wo yafura bare. Ko man gwa ne ka hona wo man bura wo shi. Gwa ka wo ngwa. Haya kun Wunna ya bi ngwana da yafura zan no wo balla. Ebe bola yeno. Amma nye be da be ba min din ne. Sariya na hawe be nyen na, ebe bile nyen na. Ku sariya ben cɛ be ba bile nyen na. Bara ki ngwe be bile nyen na, ku sariya ben cɛ ke be lukaci hoya. Ba ku lubi jisi sibi. Masala wan ba dong ebe jisim be. Masala makaran nyimbore be furba ho. Ya ba mra. Haya kunya dong ka nyimbore men na se jisim ya zar ba ma ma ngwa ya zembe. Kuna tuka ma nyibi ye kuna bakaran na se. Mun ko mana hiri na zan bakaran na za kasi zoro ba. Mun ko mana hiri ame ya no bongo, ka me ya no bongo bam. Ko son chir ma bam. Ko ya dongo ya jisi bam be. Ya ne se na tu anyibi ye. Ana ya nyibi kanyo ma ko non gwa ba nyin ne nyibi shire na kawanyo kamai. Ka na ya nyibi kanyo ma ya dola hinyi ba ze ka. Ko na bakaran na nyimbore bam ba. Bara nyibi ber shende ka o kina hona nyima o mi bo. Masala bara duwo mi mi bara. Adabu. Hebe na ban so nyibi ne kam. Masha Allah. Amina ya Allah. Donc, nyibi ba mi sino, a woni min bi. So, yafura ba. Ha? Abar ko ya men senzere be pasira. Senzere wa ganza ko tarano. Hosa ba wa bir min dola. Ko jisi ben bo ma in yada. Jabanna, yarbi, yaro we sungra bare, nyamono wa ya tonton. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Wunna ko gwa mu'min me ya bo, abase ne bote no ko ma jahannama ga sure. Amma kare nyi hure be mu'min, zino wa ba kan ko. E ngbaran ko Wunna ne bi tubra shi. Ke bi tubra ba Wunna na shi. E bi dunan gwale be bi yi data hinne bi do. Nyi ka ya na data hinne bi do, ya da data ko hinne bi do ya. Zino wa ba kan ko. Haya, ama kara yubra me ya boba. Mu'min me ya bo shambe. Shi yafura ba. Ka da ko bar ma de. Kamena ya ban hiya. Naam, uta. إلا الذين تابوا. Ko man boye yen tubra ba. من بعد ذلك. Ami mi ku ya ka go wo larabe jaw. وأصلحوا Na ga ni shibe manga ba be. فإن الله Ki wada wa zabe. غفور Wunna ne iren yafura bare za. رحيم Ana iren ko maza so. Kan min ku ya ka go wo larabe. Ko Wunna tubra ban dalle no men tu. Su yin tubra bi shibe ne so. Naam. والذين يرمون أزواجهم. Haya, a paba ni jankara. An bo na la no gwim. Ya mra. يرمون أزواجهم. Na la no gwim ja darambe. Na la no gwim ja darambe le min karama nga lo belera. Ebe manga larabe. Eba he lo be ja darambe. Ya mra. Asan ko ta wai nya ban kan la no ko na na haram. Jentara ko hon na bar. ولم يكن لهم شهداء. Haya, amma kare ba kasetu zani. إلا أنفسهم. Ko mani bi mangam. Ibi ya hi wa jaba da. Haya, bi ba kasetu zani. Amma bi kasetu bare a won lubi yan jaba da. فشهادة أحدهم. Aw, yani, bro gwa din ta kasetu be. أربع شهادات. Kasetu shi bin na bam. بالله Ngunna nam i warshi wusum. إنه E wi be ki hi lubi ja, e lare bi ja da be. لمن الصادقين. Wallahi, e bi tiri hira zan no bal. فيما رمي به زوجته من الزنا. Hune ki bi hi larame jadana. E bi warsi Ŋunnaan, e bi sira zan no bal. والخامسة. Haya, simbe. Di warbi, a sibu na wan dimbi ya en na hira gallen si. Naam. Jene ni zamba liman jinjaw na so la sar kille je warbi si. Go wone be kasetu bada. Haya, iba nyambur surun baben ya. أن لعنة الله عليه. E Ŋunnaan kabre kane bi ki. إن كان من الكاذبين. Katani de ŋwaare be ke larabe le re wa jadana. Ko Ŋunnaan e manga ke be gane ba duniya na kwai. Ko Ŋunnaan na se ma yesu ni ma lahar ane dasha. Masha Allah, ne bana henna. ويدرأ عنها العذاب. Haya, ke bi ye bi jin lena du, inge bi hi lubu jadan jisibisi, e bi jisibene. Lubu jina we bi jisam, a suku wa bonna. Haya, bi ma jini warbi si ma. Ke bi ni jaba go kullu tana jina bi linke bu so ni si. ويدرأ عنها العذاب. Kan cicir bi nyota na gara. Ko an bi saba hewa wa maka. Bala ke bi jini warbi si ya. E wi bi bada sura na katani de wi bi lubu jabe dai. Ko Ŋunnaan ni se mbi sigo manga ya sunu ma duniya na ane dase boti inu. Inge bi warbi si kina wo. I gabo. Haya, ko lubu wa wa jina bu wa warsi kere. Ana do lubu jadana. Cicin ne lubu bamba na waranga. E be ba suli sonda, be bamba na waranga. Anga na warbi si. Ajada. Jabana. Na. Haja. Haya, biki ibe siman kere ni gabo ya, ko lu mbura ma jine bi lincho bu. أن تشهد أربع شهادات بالله. Kolo wan kasat ba so ŋunnaan ya kasat si. إنه. Awa wo, lamin, o, إنه a gwabe, لمن الكاذبين. A gwabe ka warsa ja awo dana. Awo warsi ŋunnaan ma so gwabe ŋwaara. والخامسة. Haya, kulu ma dawana ha sur so ya. أن غضب الله عليها. A ŋu ko ŋunnaan no me kana wo ki. إن كان من الصادقين. Wa ka tina tan dine awo ja dana. Katani de awo ja da den terso. Awo manga ka ba duniya na kwai. Ko ŋunnaan sena ye su ni ma lahara ya. Ana wa da jahannama buti hinnu so. Mara bada wan jada anyan nan yaba. Haya, ko lubu yena warbi si kina, sanga yarba si. Lubu si so. Fur yaran bida ya bada bada. Gwabe nyan na be nyaban do so. Amma ma lubu bimbara ma gwabe jan so. Balan kwa ya warsi. Naam. Naam. ولولا فضل الله عليكم. Be ko ma bur warbi si jo kere ya gwabe mi nyaban warbi si. Lubu jina na warbi si bi. Kun gwabe za ka shim businya, ŋwaara bana ka lubu lar. Naam. Wata. ولولا فضل الله عليكم. O za ku ibe na wara ŋunnaan le dara ka wo ba wo na ni. ورحمته. Ka wo ŋunnaan bolen ka wo ka wo na ki بالستر في ذلك. A wo no wo minyan kundan jana bere min nona. وأن الله. Ko do wo zabe. تواب. Ŋunnaan ni wo tuubire sire za nano. حكيم. Ani yin dudo bare za, dudo min nga barso. فيما حكم به. Ho ne ka dudo kan في ذلك nano وغيره ma kuna bene. لبين. Wala ŋunnaan sira verga barana hinka ya. في ذلك nano. وعاجل بالعقوبة. Ene yagara bani cicir kaso ya. من يستحقها. Wa ku cicir wa gan kan ka ben na kabma. Wa gan ben na. Musulman nga ba. Mun ma sa. Ama kala ni ba. Aywa. Ama so. Sariya no, ko gwa ya, gwa na da man ne kan. Ana gargara ba, a wari yan kere man. Gafal ne ba kasul da. Gwa ka furin no bara. Mo han ne ba. Bara ku sariya len can ku gwa ba ku ya ka lu ka ce ho ban ban baranga. Masha Allah. Baba go ba la ba. E be jen la ku ya ban ban ga la bi hin. Amma ku hõ be yamma be. Ko nyibsi hiri na kebo. A zaba makarana tare be me ya na yin so de ne nyibi ka mo la ra be ki. A be yara be hõ man. Nyina ra tolle ba ko saka. Masha Allah, biya ka. A be siri me. Masha Allah, kun be ne. Sariya nyibi ka. Yebo. Ne siri zabu. An do ba wannan nyibi. A gana wannan ban ne an kun. Ni, ni, iba bo, iba bo. يوم الحساب، والرضا يوم الثواب، آمين. وثقل الحسنات يوم الميزان، آمين. والشبع يوم الجوع، آمين. والروى يوم العطش، والعفو، آمين. يوم الغضب، والخير يوم الشر، والستر يوم العورة، والجنة يوم الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واجعل لنا يومنا خيرا من أمسنا، وغدنا خيرا من يومنا، وارزقنا السلامة والعافية والسعادة وطول العمر على دينك، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين، وارزقنا السعادة في سبيلك، واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمدا رسول الله. اللهم اجعل لنا للإيمان كاملين، وعلى الإسلام ثابتين، وبالفرائض موافين، وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم متمسكين، وبالقرآن العظيم عاملين، ومن الذنوب تائبين، ومن الحلال مرزوقين، ومن الحرام معصومين، ومن السلع محجوبين، ومن البلاء محفوظين، وفي الدنيا مهتدين، وفي الآخرة مرحومين، وبنعمتك شاكرين، وبطاعتك عاملين، ومن المعصية هاربين، ومن الفتنة سالمين، وعند الموت فرحين، وفي القبر ثابتين، وعند الحشر آمنين، وعلى الصراط جاوزين، وعلى الحوض واردين، وفي الجنة سابقين، وعلى عليين ساكنين، وبالحور العين متزوجين، وبالنظر إلى وجهك بركة النبي، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.